ꓠꓲꓹ ꓠꓴˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴꓳ꓾ ꓮ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮꓸ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴꓰ꓿ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ꓾ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓳ ꓒꓵꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴˍ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟꓸ ꓦ ꓡꓰ ꓙ ꓖꓴ ꓧꓳꓽ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓔꓬ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫ ꓟꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓞꓳ ꓒꓵꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓸ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮꓸ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴꓰ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓴꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓶ ꓔ ꓢꓲ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓣꓳꓽ ꓬꓰ ꓔ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓣꓳꓽ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓚꓳꓸˍ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓚꓳꓸ꓾ ꓔꓯꓹ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓔꓯꓹ ꓓꓵꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓰꓽ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓡꓳꓸ ꓤ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓴꓽ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓬꓲ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓥ ꓪꓽ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟꓬꓱꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓠꓬꓹ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓔꓯꓹ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓚꓬꓹ ꓟꓲꓽ ꓤ ꓠꓽ ꓚꓬꓹ ꓟꓲꓽ ꓬꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓤ ꓣꓴ ꓔ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓑ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓶꓸ ꓕꓶˍ ꓡꓰ ꓣꓴ ꓔ ꓠꓬꓹ ꓔ ꓐꓯˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓢꓰꓽ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶˍ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓳꓼ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓮ ꓟꓶˍ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓬꓰ ꓙꓬ ꓢꓲꓼˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓚꓱ ꓒ ꓐꓲ ꓓꓯꓹ ꓟ ꓡꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓬꓲꓻ ꓚꓱ ꓔꓲꓹ ꓐꓲ ꓡ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓣꓳ ꓟꓵ ꓕꓲ ꓘꓴꓸ ꓮꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓛꓲ ꓝꓴꓸ ꓟꓳꓼ ꓓꓻ ꓗꓪ ꓞꓳꓹ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓔꓳ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓻ ꓚꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓓꓳ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓝꓴꓸ ꓡꓳꓽ ꓟꓴꓽ ꓐꓰ ꓬꓲꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓦ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓹ ꓐꓳ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓠꓯꓸˍ ꓟ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓦ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓲꓹ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓔ ꓙ ꓬꓰ ꓙ ꓖꓴ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓺ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓰꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓝꓴꓸ ꓡꓳꓽ ꓟꓴꓽ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓦ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓔꓴ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓪꓯꓼ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓑꓳꓸ ꓟꓶꓼ ꓘꓶꓼ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓡꓯꓽ ꓫꓵ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓴ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓥ꓾ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓫꓵꓻ ꓟꓽ ꓠꓯꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓗꓴ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓰ꓾ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓗꓴꓸ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓦ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓞꓷꓹ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓥꓳꓺ ꓔ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓰ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓛꓳꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓛꓳꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓔ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓚꓲꓸ ꓠꓽ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓠ ꓗꓪ ꓙꓬ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓖꓴꓽ ꓙꓱ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓳꓺ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓖꓴꓽ ꓙꓱ ꓓꓽ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓙꓳ ꓡ ꓟ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓫꓵˍ ꓢꓰꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓰ꓾ ꓖꓴꓽ ꓙꓱ ꓓꓽ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓔ꓾ ꓕꓲ ꓘꓶꓽˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓔ꓾ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓫꓬꓹ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓖꓴꓽ ꓙꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓚ ꓙꓰˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓓꓻ꓾ ꓟꓽ ꓚ ꓙꓰˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓓꓻ꓿ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓖꓶ꓾ ꓚ ꓢꓴ ꓚ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓓꓻ ꓥ꓿ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓖꓼ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓗꓳꓺ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴꓰ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓩꓴꓽ ꓗꓳꓹ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓩꓴꓽ ꓗꓳꓹ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓕꓴꓸ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓗ ꓞꓲꓼ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓚꓳ ꓗꓳ ꓐꓽ ꓗꓳꓸ ꓬꓯꓼ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓽ ꓕꓴꓸ ꓓꓰ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹ ꓗꓪ ꓖꓴꓽ ꓙꓱ ꓗꓳꓺ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓺ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓖꓴꓽ ꓙꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓘꓴꓸˍ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓟꓯꓻ ꓔ꓿ ꓮꓽ ꓧꓪꓸ ꓟꓯꓻ ꓢꓴ ꓠꓬꓹ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓒꓵꓽ ꓜꓽ ꓦ ꓥ꓾ ꓒꓴ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓽ ꓟꓴ ꓜꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓴꓽ ꓙꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓳꓺ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ꓿ ꓗꓳꓺ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓙꓰ ꓚꓱꓹ꓾ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓚꓱꓹ꓾ ꓬꓲ ꓫꓳꓽ ꓤ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓦ ꓥ꓿ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴꓰ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓱꓽˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓔꓯ꓾ ꓟꓽ ꓫꓱꓽˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓶꓼ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓫꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓶꓼ ꓙꓳˍ ꓐꓷ꓿ ꓟꓽ ꓫꓱꓽ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓖꓴꓽ ꓙꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓸ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓪ ꓬꓲ ꓡꓱ ꓟ ꓗ ꓞꓲꓼ ꓒ ꓕꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓗ ꓞꓲꓼ ꓒ ꓕꓬ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓦꓯꓼ ꓡꓯꓼ ꓦꓯꓼ ꓡꓯꓼ ꓖꓰ ꓚꓳ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓓꓻ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓗꓳ ꓐꓹ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓙ ꓖꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓚꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓡꓱ ꓖꓴꓽ ꓙꓱ꓾ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓖꓴꓽ ꓙꓱ꓾ ꓖꓴ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓬꓹ ꓦ ꓥꓳ꓿ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓘꓳꓼ ꓙꓳ ꓡ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓐꓽ ꓙꓬ ꓔ ꓐꓽ ꓙꓬ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓖꓴꓽ ꓙꓱ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓚ ꓬꓰˍ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓚ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓶꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓫꓱꓽˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓔꓯ꓾ ꓟꓽ ꓫꓱꓽˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓶꓼ ꓓꓻˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓫꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓬꓹ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓛꓲˍ ꓟ ꓠꓬꓹ ꓔ ꓛꓲˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓪ꓿ ꓥ ꓪ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥꓳ ꓔ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓘꓶꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ 23 ꓢ 34 ꓗꓪ ꓐꓹ ꓐꓽꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓷ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓝꓴꓲ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓡꓰ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓽ ꓥꓶꓹ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓡꓰ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓖꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓚꓵ ꓢꓴ ꓟꓶꓽ ꓶꓻ ꓔꓲꓸ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓜꓽ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶ ꓢꓲ ꓐꓴ ꓛꓵꓽ ꓡꓱꓸ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓚꓵꓹ ꓧꓽ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶˍ ꓥ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓒꓶꓻ ꓚꓱꓹ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓡ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓗꓷˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓤ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓡ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓡ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓥꓪ ꓪꓽ ꓕꓽ ꓘꓴ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓡ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓡ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓷꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴꓷ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓠꓬ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓴ ꓗꓶꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓓꓲꓽˍ ꓟ ꓮꓳ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓟ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓬꓰ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓚꓴꓽ ꓣꓲ ꓙꓳˍ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓲ ꓘꓳꓻ ꓣꓴ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓓꓰꓽ ꓗꓷˍ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓤ ꓒꓲ-ꓡ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓡꓴ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓜꓽ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓓꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓓꓰꓽ ꓙ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓷ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓶꓻ ꓗꓴꓸ ꓖꓶ ꓒꓶꓻ ꓚꓱꓹ ꓣꓱꓸ ꓡꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓗꓹ ꓟ ꓒꓶꓻ ꓚꓱꓹ ꓐꓯ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓶꓽ ꓟꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓔ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓗꓷ ꓔ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓙꓵꓻ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓳ ꓚ ꓙꓵꓻ ꓙꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓶ ꓙ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓪ꓿ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴꓰ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓡ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓐꓱ ꓶ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓱꓽ ꓡꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓐꓯ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓐꓬꓽ ꓣꓵˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓒꓶꓻ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓒꓶꓻ ꓙꓬ ꓬꓰˍ ꓖꓶ ꓒꓶꓻ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓥꓳ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓠ ꓒꓶꓻ ꓩꓴ ꓡ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓴ ꓫꓵꓽ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓠ ꓠꓹ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓧꓳꓹ ꓡꓰ ꓓ꓿ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓠꓽ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓓꓰꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓐꓱ ꓶˍ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓠꓹ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓱ ꓶˍ ꓟꓲ ꓓꓰꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶˍ ꓟꓲ ꓓꓰꓽ ꓙ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓓꓰꓽ ꓙˍ ꓟ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓻˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓒꓶꓻ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓙ ꓟꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓳ꓾ ꓶꓻ ꓓꓰꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓛꓬ ꓖꓴ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓟꓶˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓢꓲ ꓢꓷꓸ ꓢꓷꓸ ꓟꓬ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓬꓰˍ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓟ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓮꓸ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮꓸ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓢꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓠꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓝꓴꓲ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓽ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓔ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓳ ꓑꓳꓸ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓡꓲꓽˍ ꓟ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓳ ꓑꓳꓸ ꓝꓴꓲ ꓕꓽ ꓬꓰ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓽ ꓐꓳ ꓔ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓖꓶ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓟꓶꓳ꓾ ꓟꓯꓼ ꓤ ꓐꓴ ꓖꓶ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓟꓶꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓝꓸ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓾ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓣꓱꓽ ꓡꓱꓼ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓒꓶꓻ ꓡ ꓕꓯ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓙꓵꓽ ꓢꓲ ꓙꓵꓻ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓡ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓪ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓪ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓯꓻ ꓙ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓴ ꓦ ꓗꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪꓯꓼ꓿ ꓥ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓲ ꓐꓱ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓢꓰꓽ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓢꓰꓽ ꓥ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓯꓻ ꓙ ꓣꓴ ꓦ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓫꓵꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓐꓱꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓢꓰꓽ ꓥ꓿ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓶ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓥꓳꓽ ꓡꓲ ꓛꓬ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓣꓴ ꓦ ꓗꓷꓳ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓝꓴꓲ ꓣꓴ ꓦ ꓗꓷˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓟꓯꓻ ꓙ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓝꓴꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓣꓴ ꓚꓰꓹ ꓗꓷˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓯꓻ ꓙ ꓣꓴ ꓦ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓫꓵꓻ ꓓꓳꓼ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓓꓳꓼ ꓠꓽ ꓢꓷꓹ ꓢꓶꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓐꓷ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴˍ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓗꓹ ꓠꓬ ꓐꓷˍ ꓥ ꓪꓽ ꓫꓵꓻ ꓓꓳꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓢꓷꓹ ꓢꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓꓯꓹ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓰ꓿ ꓫꓵꓻ ꓓꓳꓼ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓫꓵꓻ ꓓꓳꓼ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓓꓯꓹ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓟꓶˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶ ꓠꓲꓹ ꓬꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓓꓳꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓢꓷꓸ ꓢꓶꓽ ꓜꓽˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓥ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓢꓶꓽ ꓠꓽ ꓫꓵꓻ ꓓꓳꓼ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓙꓵꓻˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓢꓶꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓛꓲ ꓕꓯ ꓜꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓲꓸ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓚꓰꓼ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓬꓳ-ꓠ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓪ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓻ ꓓꓳꓼ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓪꓯꓼ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓝꓴꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓥ ꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓪ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓞꓵꓼ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓮꓸ ꓓꓯ ꓞꓵꓼ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓬꓰˍ ꓟꓲ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ꓾ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓬꓰˍ ꓟꓲ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓹ ꓟ ꓗꓴ ꓓꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰˍ ꓡꓰ ꓝꓴꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓗꓴˍ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓝꓴꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓟꓯꓻ ꓙ ꓟꓽ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓟꓯꓻ ꓙ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓟꓯꓻ ꓙ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓟꓯꓻ ꓙ ꓟꓽ ꓗꓴ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰˍ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓟꓯꓻ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓮꓸ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮꓸ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓛꓬꓼ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓰ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽ ꓕꓲ ꓔꓱꓹ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓒꓶꓻ ꓚꓱꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓪ꓿ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴꓷꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓛꓬ ꓟꓵˍ ꓟꓽ ꓙꓰ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓛꓬꓻ ꓖꓴ ꓬꓰ ꓓꓻˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓛꓬ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓰ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓰ ꓓꓻ ꓪ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓧꓳꓹ ꓡꓰ ꓓ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓯ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓛꓬ ꓟꓵˍ ꓙꓰˍ ꓟ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓛꓬ ꓟꓵˍ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓝꓴꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓗꓷˍ ꓟ ꓮꓸ ꓓꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓦ ꓥ ꓐꓱ ꓶ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓢꓲ ꓥ ꓪ꓾ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓓꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓫꓵꓻ ꓓꓳꓼ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠ ꓡꓳꓸˍ ꓟ ꓡꓰ ꓫꓬꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓛꓳꓼ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓐ ꓡ ꓟ ꓔꓬ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓪ ꓝꓲˍ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓴ ꓐꓴꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓬ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓛꓳꓼ ꓧꓶ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓞꓳ ꓒꓵꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓸ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮꓸ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴꓰ ꓝꓴꓲ ꓟꓯꓻ ꓙ ꓝꓴꓲ ꓣꓴ ꓦ ꓗꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓫꓵꓻ ꓓꓳꓼ ꓝꓴꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓣꓳ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓛꓬꓻ ꓖꓴ ꓣꓷꓠꓸ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓰ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓠ ꓠꓹ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓓꓽ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓔꓲꓸ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓷꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓓꓻ ꓢꓲ ꓟꓬ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓢꓷꓸ ꓢꓷꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓛꓬꓻ ꓖꓴ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓥ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴꓰ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓥꓳꓺ ꓔ ꓕꓯ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓝꓴꓲ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓪ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓚꓬꓹ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓴˍ ꓡꓰ ꓙꓵꓻ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓚꓬꓹ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓬꓲꓹ ꓡꓱꓼ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓟ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓡ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓥ ꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓪ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓡꓯ꓿ ꓐꓹ ꓐꓽꓳ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓥꓳꓺ ꓔ ꓕꓯ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓗꓷˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓙꓰꓼ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓙꓰꓽ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓡꓳꓻ ꓡꓳ ꓤ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓙꓻ ꓜꓲ ꓘꓴˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓲꓹ ꓡꓴꓽ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓰꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿